Good morning, ule ning masi video labukha dini. Miya sainbli ha ojang nablai chai de jinis pain dada phaiba. Ubo ha ge nai lama ilai baisep tarkha. Doha sung bo lapha joro jaya. Ekdom ya ojang sbai manang do nai. Hamsining dukhu jakha. Odebani thairao phairao bo ang lain jajoro jajong nang. Sung langpha dada thangla phaila. Nai bungphang bil didu. Srem laban sebo. Srem ban baiba bo laiba, ode ang bo sbaiba laikha. Ko, doha thangkhlai saidu. O, bosan sang baiba. Naisang, rut bana rakrai kha. Raunang raubi hunai sang. Wa, sala. Pa, kabon rau se. Ibu tu se rau do nong kho. Mamai rau de. Wa, sala ang ini spin nang nana ibu tu la. Baap re baap. Raubi, raubi. Sungkirban ther. Baap re baap. Ege, si golong ma ka ang kar ma ma golong khanang ja. Ang belai ya. Rakau side. Mamai. Naisang. Bel di hildu. Baap re baap. Janang kha chibo ileskening. Thangphunang chibo rilangnang. Ora khitan sa sipai boda goi bla. Baap re baap. Beri jadu sinai do. Rilai bo nang. Mamai sorok bo darna jatse. Kakhupnang kakhupya. Belai ya belai bede. Baap re baap. O danger se. Sung lang pala kira bo thangkade phaikade.